A kon even. Kon, kon, kon. Bai no. So de yo. Ka fusutan Saamaka. Oké, nou, wi o taki Saamaka. Fa mi o lei wan leisi taki even. Wi o sori a den o tan. Wi o sori a den o tan. Luku yu bota. Yu si den soni de aki toch. Wan ben de pasa. Wan kaba pasa, no, fa mi ben a pasa. U sei leti fu a uman. Oké, donc, oké, a bun, no, mi o lei fa u sei en fu a uman. Yu abi ten toch. No, oké, mi o lei fa u sei leti fu a uman. Deuteronomium 1, vers 1. Dus wi o leisi den soni de aki toch, ya, a Bijbel. Dus den soni de skrifi en, u buta den a wan foto, a tu lei den srefi, fu te i si en, i ta fusutan. I si en Bijbel, u ta leisi aki, i si en Bijbel, yu e maka bai, i de kwen, ya, yu no wani a. Leisi. Deuteronomium 1, vers 1. Disi den wortu disi Moses ben taki, gi heri Israel. Dus den wortu aki, no, Moses ben taki da Israel. Israel wawan taki da. Deuteronomium 28, vers 1. Dus wi o dyombo dyombo den soni de, a pe i sabi. Wan ben de taki den soni de a kuri a e ben. Leisi. Deuteronomium 28, vers 1. En a sa pasa so, dati efu yu sa arki finifini na a stem fu Masra yu Gado, fu si, èn fu du ala en komanderi, disi mi komanderi yu tide, dan Masra yu Gado sa seti yu hei na tapu ala folku fu grontapu. Dus Gado taki efu u du den soni, no, wi o de a liba, wi o de a oto nasi. Tide, tide, kon tide, un si a o de. U de a pasu, no, hende kai wan du den soni. U de a pasu, yu no, dus u sei leti fu, to, en, da, lei fa u sei leti. Lei vers 15. Deuteronomium 28, vers 15. Ma a sa pasa so, dati efu yu no arki na a stem fu Masra yu Gado, leisi, fu si, èn fu du ala en komanderi, nanga en wet, disi mi komanderi yu tide, dan ala den fluku sa kon na yu tapu. Ma fluku a bun bun soni ya. Dus Gado taki efu wan du no, heri den fluku tu o kon a wi liba. Wi o lei wan den eerste fluku, vers 16. Vers 16. Fluku sa de na yu tapu te yu de na ini a foto. Fluku te i ta si den sembe fu u ta pasa. Fluku. Gado taki wisi, a wisi na a se u de fluku o de a wi liba. Omdat tide wan man e bai, wan man e seli, wan man e wooko. Den sembe fu u ta, den ta bai, den ta seli, den ta wooko. Dus Gado taki wisi na a se u de fluku o de a wi liba. Dati wooko de fu en. Leisi. Èn fluku sa de na yu tapu te yu de na ini a gron. Te u de a wooko, a sani a du den kai moo wooko. Èn na den wooko de u ta wooko, a ta kisi moni de pa. Den man sa paka wi. Dus te u de a foto a kon de a, u de a tapusei fluku de a. Den pa fu u de a, den man ta kon te den tyari kon a foto. Den go, te u ta libi a se wan sa wooko. Te ke a go, wan man den sikoto kon a. Gado taki fluku o de a wi liba. Leisi. Leisi. Vers 17. Yu manki nanga yu maksin sa de ondro fluku. Dus Gado taki den manki fu yu maksin o de, fluku o de. Ete kai wawan. I sa du wan bedrijf, i sa leni taawan baka, ma ya ben. A de. O, oké, i si. So a de, omdat yu altijd a o kopo no, yu o de a paso, yu o toman de a o liba. I si, leisi. Vers 18. A froktu fu yu skin sa de ondro fluku. Dus den mii fu u seei o de a fluku o de a den mii, fa den mii fu u o tan, den o tan de a sita, ta sumuku. Den o tan de a tapu. Dus Gado taki den mii fu u seei fluku o de a den liba. Den womi mii fu u, sowel den mujee mii fu u, fluku o de a den liba. Leisi. Èn a froktu fu yu gron. Èn pe wan sa ta pandi. Te u pandi a sa ta kon, fluku de a u liba. Gado buta fluku a u liba. Leisi. Èn a froktu fu yu kow nanga a skapu sa de ondro fluku tu. Leisi. Fluku sa de na yu tapu, te yu kon na ini. Dus Gado taki fluku o de a u liba te i kon, te den pai kon a i go liba. Fluku o de a i liba, te yu o dede baka, fluku o de a i. So den taki, so Gadu taki a e begi on baka. Pesin e kon boro, i de a e fluku den, u te i dede, i de ne. Ya. Ya, oké, no, wi o lei. Pesin taki Gadu without, toch. No, wi o lei, kon pasifik, ma wi o lei pisi a ibo. Ya mu feke te tra fide wo kon e pisi. Gi mi vers 20. Vers 20. A sa seni fluku, trobi, nanga waskow, na tapu ala sani disi yu du. Dus disi sani san yu o tan du, a o nango bunu. Neks a o nango bunu dan. Dus so draiti wan boi di pasi, yu Gadu, ma so draiti wan oto pasi, yu ya un de ne. Gi mi vers 48, 46. Ya. Deuteronomium 28 vers 46. En den sa de na yu tapu, dus Gadu taa den fluku de a u liba. Leki wan marki. Te bia luku, bia luku, a so skibi, dan skibi ya. Onze vlag. Wan ma, dus e wan ben piki den komite no, so den yu o si, no, ta o, ze ben a kiade. Leisi en, leisi. En den sa de na yu tapu, leki wan marki. Dus Gadu taa den fluku o de a u liba kuma wan maaka. Te i si en, no ta, hey, den man, te den disi. Den fluku o de a u liba kuma wan maaka. Leisi. Nanga wan wondruwroko. Èn na tapu yu pikin fu têgo. A o de a den mii fu teego, a o de a den mii fu liba. Leisi. Vers 47. Bikasi yu no ben dini Masra yu Gado nanga prisiri. Dati wan du den soni den Gado taki. Disi wan du den. Leisi. Èn yu ati no ben breiti bikasi yu ben kisi furu fu ala sani. Leisi. We dan, yu sa dini yu feyanti. Dati wan du den soni, den bo no ben dini den feyanti fu. Dati wan Gado anu mi taki tok. Na mi o ben dini un feyanti. Leisi. We dan, yu sa dini yu feyanti, disi Masra sa seni against yu. Gado seni manda den feyanti fu, na o lewe Amerika den feyanti fu. Leisi. Na ini angriten. Te un hangi kisi. O dini, un fa o ta dini un feyanti, te hangi kisi. E ka so di u nyan, u se nango bai. Ze gaan niet luisteren. Wel no, Gado taki un o dini den feyanti fu a hangi. Leisi. Meer bezig met de politiek. Oh, oké. Ya. Na ini angriten. Aha. Nanga dringi watra. Dus watra seefi, un o dini den sma de a watra. Leisi. Na ini soso skin. Èn na mankeri fu ala sani. Gado taki a reason san un mankeri, un o abi bun a den man. Enke rijbewijs, mi sa yu. Enke dati a taki. Reason san un keri, un o abi bun a den man. Leisi. Èn a sa poti wan isri wrokosani lontu yu neki. Ma luku, a ben du soni a giku. Leisi pisi dati, leisi. Èn a sa poti wan isri wrokosani lontu yu neki. Te leki a ben sa figi yu puru. Dus den man puru a sani dati, a kon ati den man feki u puu. Fa den man feki u puu. I pe yu en ten du en ku, i pe yu en ten feki u puu, un fa i man feki u puu. Ya no ma un fa, an de ma du ku, un fa, manda feki puu ada boy ku. Na den man feki u puu. Yu de, ma fa i de aki, ma fa kala mo, ma ya u ta, i ple, ko yo ko dai, ya de. Sei de ma ta klari. Saifa. So den man feki u puu. Den man feki u puu tu, omdat wan sabi ambe da u mo. E mi akisi ambe de kai en fa yu a mi o piki. Oké. O, ya, dus. Ya, oké. Ma no, na, dus wan go a den pisi a yu, ma den man feki u puu. Ma den man feki u puu. Di feki puu, den man tale wan sabi ambe da u. E mi akisi taki, oi, fa den ambe da u. Fa den taki a yu a sa naki. Oké. Behalve den, na i nasi, i lofu, i ta kai ku Matawai, Kwinti. Sita, mu ka Matawai. No, mi mu ka Saamaka. No, den oto man fu a kiti a foto. No, den man feki u puu, u ta kai u seei Matawai, omdat u go libi a Matawai. U ta kai u seei Saamaka, omdat u go libi a Saamaka. Den otowan fu den de a Dyuka, ta kai den seei Dyuka, omdat den go libi a. Den wan de de a Kotika, ta kai den seei Kotika, omdat den libi a. Den man feki u puu, wan sabi ambe da u mo. Den man sabi, den man puru, mi o lei even. Hoi disi na dan mi Psalm 83. Dus mi o lei fa den man feki u puu. Taki a se, fu den sa saki. Taki a keti, ma mi o lei feki u puu, ben sabi a mi bandi den man. Hii den soni san den man ta da u, seti, den man ta seti den soni da u, fu den man feki u, fu wan musu sabi ambe da u mo. Leisi. Psalm 83, vers 1. Wan singi, wan psalm fu Asaf. No tan tiri, o Gado. Taki so, Gado an musu de pii. Leisi. No hori yu freide. Èn no tan pii, o Gado. Leisi. Bikasi luku, yu feyanti meki dyugudyugu. Den seepi feyanti di bi buta u a katibo. Den seepi feyanti di a taki en fa. Leisi. Den suma disi no lobi yu. Den man de san no lobi yu. Den man di an lobi yu. Den man, so den man du u a Kristus, den man di an lobi yu. Leisi. Den ben opo den ede. Den ben teki konirai against yu. Den man teki konirai. Konirai, ben i siko. Wan taki a siko wan bun, a bun yu go lei yu go a siko. A hii den soni den man ta seti kei, den man ta opo. A hii den soni den man ta teki konirai. Yu politiek, a hii den soni tu. Den man ta teki konirai, u paati u. Omdat we hebben ede kan a bab no mdek mama, u toma no, wan lobi u seei ka. Ka paati u seepi. Leisi. Èn den ben rai against yu kibri wan. Den ben taki, kom, meki wi koti den puru fu den wan nasi. Dus den man ta de, kope den man kon sama, den koti u puru fu wan den wan nasi mo. Wan u sabi a ben da, wan u ta si u seefi kuma wan mo. Leisi. Totdat den no sa memre den nen fu Israel moro. Soni again den kai soni u den man. Wan ben musu sabi a ben da u mo. Wan ben sabi mo ta u den kai Israel. Soni hen den man ke, ta wan man sabi mo ta u den kai Israel. Hen da i koni rai di den man te ta den musu koti u puru. Paati u ta wan musu ta kai u se nen mo. Musu ta kai u se 20. Samaka, Pamaka, 20. Hii pepe ne boiti Israel. Dus den da i lai di den man te, den man koti u puru. Ya u den kai Israel ma den man koti u ta e wan man kai u se nen den mo. Dus den soni na den man luku. Kino wo baka, wo go doa. Deuteronomium. Deuteronomium 28, vers 48. We dan, yu sa dini yu feyanti, disi Masra sa seni against yu. Na ini angri ten, nanga drei watra, na ini soso skin, èn a mankeri fu ala sani. Hii soni san u ke, wo go abi go a den man. Leisi. Èn a sa poti wan isri wroko sani lontu yu neki, te leki a ben sa figi yu puru. Dus den man si taki, ei, den man, o, den man, no, den ten den man puru den keti a waka, ma i fusutan fu den sembe kmopo den man ke. Ya to, i fusutan fu den man bute kmopo den man ke. Di den man bute kmopo den ke kai den man puru keti a ganga. Dus den ben no no ta. Ya, den man de ta sikifi den soni san den man ta ben buta, e te buta soni a kon den man ke te. Dus e un ben den man ta pisi buku aki, e un ben buku ta pisi aki den man u ten yu. Dus den man seti u buta no, den man kon den man ta si ben no, tu sei ta luku seefi. Dus no soni ta kon lei den sembe fu ta u musu ken. Da mi i lasti vers. Dus wo lei den so ban, want i buku aki so, na bakra hen a ben. Fu buku, fu den man stafu, hen den ten ta u, den man u hen a ben. Èn ben na wan oto sembe a sa lei sembe ne kuma u. Te u toona ten to, ma den kan den pasi fu en, den eigenaar toona panya den Bijbel. Ma u ta leisi bepaalde soni, ma ta hun na seni soni, dan si ki, ma na dan men pasa. Den eigenaar toona panya den Bijbel, den man den Bijbel. That's right. Dus den ben toon leisi bepaalde, ma ta hun soni den Bijbel no. A ten ne, omdat we abi buku. Na den oto man ya ben. Wo go a, hoi, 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 if wo go a pisi de. Wo go a pisi na ten. Omdat den man ta yesi mi de wan baka. Ma wo go a pisi dati tu. Ma bo kaba a pisi aki. Un soni mi o ta kon a sitati. Wo, i su frak yo maki si wo go a Bijbel. Wo kaba a pisi aki, wo kaba go a de. Leisi. Deuteronomium 28, vers 68. Èn Masra sa tyari yu go baka na Egipte, na ini sipi. Dus Gado ta o tyari yu go baka a Egipte ku sipi. Ma Egipte abi wan betekenis. I kondre den e taki Egipte, ekte nen fu en den e kai Misraim. Ya, hen den e kai nen fu en. Egipte abi wan betekenis, so wo leisi na a betekenis Egipte. Leisi. Exodus 20, vers 2. Mi de Masra yu Gado, disi ben tyari yu komopo fu a kondre fu Egipte. Leisi. Komopo fu a oso fu katibo. Egipte betekent oso fu katibo. Dus na ten fu a Deuteronomium 28, vers 68. No, Gado ta o tyari yu go a Egipte baka, ma i leisi aki. Kwandi a o tyari u, leisi. Èn Masra sa tyari yu go baka na Egipte, na ini sipi. Dus ku sipi, mi fa den gaansembe fu pasa. Dus a fasi soni den aki so, Bijbel no wani taki. Leisi. Na a pasi, pe mi ben taki gi yu taki, yu no sa si disi moro. Dus Gado ta wani si yu kondre mo. Wani si yu kondre fu mo. Leisi. Èn drape, den sa seri unu. Wakti, a no de luku. Èn drape, den sa seri unu. Di ben tyari yu go a kan de luku. Leisi. Leki slafuman. Leki san? Leki slafuman. Aha. Nanga uma. Gi un feyanti. Den sani feyanti fu. Den man de sew. Den man de kotewa, den man de sew. Den man sew kuma safu womi, safu muye. Da un feyanti. Yu fustan? Den man de sew, dus, di Bijbel aki un fu. Da un bisikipi hii den soni aki da un. Da en un du de, no waka bun, ma en wan du de. No soni aki un fu. We are gods, we are kings, we march in faith, 'cause we believe we can. Change the world to what it needs. Stand against our enemies, 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. Yeah. We are gods, we are kings, demanding change 'cause we believe we can.